ऑटो रिक्शा, हटाओ आगे से। हे, हे, ऑटो रिक्शा कमजोर जिन समझा, समझा कि नाहीं? अबे हटाओ। अबे तू हटाओ। तू मेरे को जानता नहीं है, मैं इस इलाके का दरोगा हूँ। अबे तू हमको नहीं जानता है, मैं इस गाँव का बनवारी हूँ, बहुत खूंखार हूँ। और रही बात इलाके का, तो इलाका कुत्तों का होता है। तै कुत्ता है? अबे हट आगे से। क्या बोला बे तू? तू क्या बोला बे? अबे ओ, पहचानता नहीं है क्या? हाँ, दरोगा साहब हैं, दरोगा। हाँ, गाड़ी हटाओ आगे से। गाड़ी तो नहीं हटाऊंगा, गाड़ी तू हटाओ। अबे हम दूसर कुछ कहत ही का? हमहूँ तो इहै कहत ही, गाड़ी आगे से हटाओ। अरे। अरे गैन तरे, गाड़ी हटाओ आगे से, आगे से हटाओ गाड़ी। बे रिक्शा। अबे चुप, पीछे बैठा, पीछे बैठा रहो, समझे कि नाहीं? तोर औकात नहीं बा। और रही बात रिक्शा के, तोसे कम कीमत के रिक्शा बा का बे? अबे रिक्शा वाले, तेरा दिमाग ठीक तो है? अबे रिक्शा, दिमाग हमार नहीं, तोर खराब बा, समझे कि नाहीं? हमार दिमाग ठीक बाटे। हाँ, हम अपने कइती चलत ही, हम अपने बाएं से चलत ही। अउ तै दहिने कइती कूद के आवत है, हाँ? टोपी लगाइ लिहा, करिया चश्मा लगाइ लिहा, बुलेट लिहा, हाँ? तो कुछ भी करबे का बे? अरे सिपाही, हवलदार, उतर के मारना पड़ेगा इसको लगता है। अगर उतरि गया, तो मार खा के जाबे, इहौ समझ लिहो, हाँ। तो आप दरोगी दरोगा जौन है ना, हाँ, जौन कुछ होगा, तोहार पिछवाड़े में घुसेड़ देबे। और वर्दी के गर्मी बहुत होइ गया तोहार लोगन के। ये तो बहुत बड़ा पागल लग रहा है। पागल तू, तोहार खानदान, हमका कहे जिन। अबे पागल होइत तो सरकार हमका लाइसेंस दे देत, हाँ? रिक्शा दे देत? घूस दे के भाग आबे नौकरी में, हाँ? अबे यार हवलदार, ये अबे तबे करके ज्यादा क्यों बात करता है? साहेब ई प्रयागराज है, हाँ, उत्तर प्रदेश में प्रयागराज है। हियाँ जौन है टाइटल है अबे के, हाँ। अरे फिर भी यार दरोगा है, कुछ तो इज्जत करे। ऐसा है, ई लेवल के है, हियाँ लड़िकौ साहेब अबे तबे के नीचे बातै नहीं करते। अरे दरोगा साहेब ऑर्डर देइ देता ना, तो उतर के इनका हम लतियाइ देइत। देखा बेटा हवलदार, ये साहेब लोगन के तो आएन अउ गएन, ट्रांसफर होइ जात है, तोहार लोगन के यहीं जिंदगी बितावे के रहत है। उतरे जिन, मार के लूला लंगड़ा कर देबी, हो समझ लिहे। अबे ओ रिक्शा वाले, हम इस थाने का नया दरोगा हैं, तुमको समझ में नहीं आ रहा है? पहचान में नहीं आ रहे हो? बेवकूफ तू, तोहार बाप। हाँ, रही बात पहचान का, हम का यहाँ हम लड़का देखा या हमरे यहाँ का? हाँ, अपने बिटिया बरे, हाँ, जौन तोहका पहचान है। बहुत बदतमीज आदमी है यार। ए, ए, सुना, तू थानेदार के दरोगा होबा, हमार बाप कोतवाल, हमार भाई थानेदार, हाँ, हमार ससुर जौन है एसपी, उनकर भाई डीएसपी, हाँ, और उनकर बाप आईजी, उनकर बाप डीआईजी रहि के मरि गइन। हवलदार, डंडा निकालो, बेंत, बेंत, पुराना मॉडल वाला बेंत निकालो। ए सुखवा, तहूँ लाठी निकाल बे तो। हाँ, पीछे होई। निकाल, निकाल, निकाल। उहै तोहार डंडवा जौन बा ना, बेंतवा, उहै छोर के तोहरे हम डाल देब वहीं पिछवा। लागल बड़के पापा आज फिर पेला जइहीं। का करी? हम बैठत रहे, हम कहा आगे हमहू कहि दी, त कहिन चलावन दिक्कत होई। बताओ वालो, हाँ? दिक्कत होइ जाई। हमका कहिन जा छत पे बैठ जाओ। कहाँ कहाँ बचाई इनका? अरे यार बनवारी भैया, हमका नीचे उतार देते, हमका छूट दइ देते, तो पेल के बहाइ देत। दुनिया जानत है कि सुखे के आगे पुलिस दरोगा के नाहीं चलत। पुलिस दरोगन के बहुत मार मारे है, ये हमार रिकॉर्ड है। अरे हे, हे, उसमें कौन बैठी है? औरत बैठी है, एक महिला? सुनो, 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 ये तुम्हारा आदमी है क्या? हाँ, इसको समझाओ, ये पागल वागल है क्या? ए दरोगा ए, हमरे आदमी के पागल कैसे कहे है? अबहीं पकड़ के टोपी घुमाउब ना, तो सही होइ जाबा। अच्छा, तो इसका मतलब है तुम गाड़ी पीछे नहीं करोगे? गाड़ी हम पीछे नाहीं, तू करबा, समझा कि नाहीं? नई नई ऑटो रिक्शा निकाले है, 2 लाख रुपया नगद गिने है, जात ही मंदिरे, हाँ, मुहूर्त करवावे। अबे सारे दरोगा, समझत नाहीं है तई? आजे के दिन, हाँ, अगर हम गाड़ी पीछे लइ लिया, हाँ, रिक्शा पीछे लइ लिया ना, तो हम बर्बाद होइ जाब, धंधा हमार नास होइ जाई, समझे कि नाहीं? हाँ, हम पीछे ना लेबै। का बे रिक्शा वाले, पुलिस वालों से डर नहीं लगता है का बे? अबे हवलदार, आम आदमी तुमको डर नहीं लगता है का? अबे तू जनता नाहीं, आम आदमी के भीड़ इकट्ठा होइ गई ना, पेल के बहाइ दीहीं, हाँ। इसका मतलब तुम अपना रिक्शा पीछे नहीं हटाएगा? अबे सुनात नाहीं तोका, कई बेर कहे, हाँ? रिक्शा पीछे ना हटाउब, पीछे ना हटाउब, जौन करइ को कइ ले, समझेउ कि नाहीं? जेका फोन करइ को, कोतवाल, मुंशी, थानेदार, एसपी, डीएसपी, हाँ, सबके फोन करइ को कइ ले। हमार नाम है बनवारी, और बनवारी पीछे हटते नाहीं, आगे जात ही, दिल्ली तक पहुँच अहै हमार। अरे बनवारी भैया, एक बार ऑर्डर दइ देता तो दुन्नो को लथार लथार के मारित। चुप रहो बे, हम बात करत ही ना। हवलदार, लगता है हमको गाड़ी से नीचे उतरना पड़ेगा। तू उतर पाएगा तो कहाँ बैठा रहा आपका? हमार नाम है बनवारी अउर हम ही सब पे भारी। अगर हम उतरि गए ना, तो तोहका भागे भुईं न मिली, हाँ, यउ समझ लेव। गली कम पड़ि जाई। अरे यार, बड़के पप्पा, हटाए लो यार, हटाए लो, हाँ? काहे बरे हर जगह, हाँ, झगड़ा करत है? नया नया रिक्शा लियो, हाँ? आजे के दिन बहसबाजी मत करो। काहे से नया धंधा में पुलिस के पेंच अटकाओ, बड़ी खराब चीज होत है। अगर पुलिस मिल गई ना, तो धंधा चौपट होइ जात है, समझा? इनसे हाथ गोड़ विनती जोड़ के, सॉरी बोल के, हाँ, क्षमा याचना करके आगे निकलो। अबे तै चुप रहो, इमे बनवारी की इज्जत का सवाल है, समझे? कई नंबर के। अबे चुप। अबे ए काला चश्मा वाला दरोगा दरोगी, हट जा आगे से, न पेल के ऐसे चपटा करे पापड़ बनावत के निकरि जाब, समझे कि नाहीं? 1.5 लाख के नाहीं, 2 लाख के जौन है ऑटो रिक्शा खरीदे ही, समझे? 50,000 तो बियाज दे ही, समझे? आ गर्मी तो रहबे करी बे। हट, अरे सरकारी मोटरसाइकिल लइके यहाँ भाव करत है, हाँ? लगता है प्यार से नहीं, हाँ? बात से नहीं, लात से मानेगा। उतरूं क्या बे? उतर, उतर, उतर सारे, आओ उतर, हाँ? हम लखा सराफ का। रुक, अभी उतरता हूँ। अबे ए, जौन तमाचा मारेंगे ना, कान झनझना जाएगा, समझे कि नहीं? मार, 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 तोर माई दूध पिया हो तो मार, मार के देख। ये ले, मार दिया, अब क्या करेगा, बोल? अरे यार, ई तो सहियै म मार दिहे, हमार तो बेइज्जती होइ गई। आ, बड़के पापा, पेला गया ना? पहिले न कहत रहे, पुलिस से मत बाझो, पुलिस से मत बाझो, पुलिस से, हाँ, भिड़ब यानी जिंदगी तहस के नहस। बोल, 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 क्या करेगा, बोल। अबे ए पुलिस, ते तो हवलदार है, हाँ? हमका तो मारे मारे, अगर हमरे मेहरारू को अंगुरी छुआ दिया ना, तो हाथ कलम करवा दे, समझा कि नाहीं? हाँ। ये ले, इसको भी एक दिया। अरे राम हो, हमका मार दिए। अबे ए, पुलिस वाले के इतना ऊ होइ गा बा, मन बढ़ गया, हमरे मेहरारू क मार दिए, हाँ? अब बोल, अब बोल, अब बोल, क्या करेगा, बोल, क्या करेगा? ए दरोगा, हमका मारे तो ठीक बा, हाँ, हमरे मेहरारू को मारे तो ठीक बा, अगर सुखवा के अगर हाथ लगा दे ना, तो हम तोहार हाथ काट डाऊ। ए, इसको भी मार दिया, बोल अब क्या करेगा? अरे ये, अरे बाप रे, बनवारी भैया, अइसे कह कह सबके पेलवाए दिहो। अरे तू पुलिस वाले है दरोगा, यहाँ का मारा तोहका छोड़ दिए, कौनो और सोच ना, यहीं पटक पटक के मारे, लोथार लोथार के मारे, सही में कहत ही, भगवान कसम कहत ही, छोड़ी तो ना। बनवारी भैया, एक बात समझ में नहीं आई, हमका समझाइ देओ। अपना मारा गया, फिर भौजी के मरवायो, फिर हमहू के मरवायो, कुछ करेव नहीं। हाँ, ई बात समझ में नहीं आई, काहे सबके मरवाइ दिहो? आ सारे का करी, अबहीं हमका मारे रहन, हाँ, अबहीं अगर घरे जाए गाँव में तो सब मिला हल्ला करते कि बनवारी पेला गएन, बनवारी पेला गएन, पुलिस वाले पेल लिहे बनवारी के। हाँ, एके मारे तोहूँ जो पेलवा दिया, अब तू लोग ना कहबा, अगर कहबा तोहूँ लोग फंस जाबा। ए हवलदार, इस साले का रिक्शा सीज कर, सीज कर, और इसको भी ले चल, लॉकअप में डाल। लॉकअप में डाल के उल्टा लटका इसको। उल्टा लटकाने से पहले बर्फ के सिल्ली पर ऊपर नमक डाल के, उसके बाद बेंत ला हमारा पुराना वाला, और उसमें तेल लगा सरसों का, उसके बाद हम इसको बताते हैं कि पुलिस से फालतू में उलझने का क्या होता है अंजाम। ए, काहे रिक्शा सीज करबा, हाँ? तोहार बाप खरीद के दिए रहन, हाँ? हम अपन पैसा कौड़ी लगा के, उधार बाड़ी, लोन सोन लइके रिक्शा ले, हाँ? तू काहे सील करबा, हाँ? काहे सील करबा, हाँ? कौन गलती करे? हवलदार, ये बहुत बकबक कर रहा है। वायरलेस पे सूचना जारी करो, पूरी फोर्स बुलाओ। अरे चाहे फोर्स बुलाओ, चाहे मिलिट्री बुलाओ, चाहे जौन करो, का करबा? बहुत करबा, मरबा, अउर का करबा? हाँ, हम तीन जने, चार जने ही, सहि लेब। ए सुखवा, हल्ला मचाओ बे पूरा गाँव के, पूरा गाँव वाले के हल्ला कर, हाँ, कि पुलिस वाले हमका लूटे हैं, नए नए रिक्शा लइके जात रहे, हाँ। अरे गाँव वाले, बचावा हो, गाँव वाले देखत ह, पुलिस वाला लूट लिहेन, नवा नवा रिक्शा लिहे रहे, हमरे मेहरारू का हार जौन है चोरी कइ लिहेन, पैसा रखे रहे, अरे लूट लिहेन, बचाओ गाँव वाले। अरे बचावा गाँव वाले, 15 लाख रुपया लेहे रहे, अबहिन बैंक से निकाला ह, अरे देखो देखो, लूट लेहेन पुलिस वाले, बचाओ। अरे गाँव वाले, गोहार लागा, देखत है हमका लूट लिहेन, हम हीरा के हार पहिने रहे, हार। अबे ए, क्यों चिल्ला रहा है बे? कौन लूट लिया तेरे को, हाँ? सारे तोहरे तो लूटे ह, हाँ? 15 लाख सुखवा के लूटे, 2 लाख हमार लूटे, हमार मेहरारू हीरा का हार पहिने रही ओका लूटे, जात ही सारे मुकदमा लिखावे, हाँ? तोहरे से बड़ा अधिकारी के ऊपर जात ही लिखावे, हाँ? अइसा अइसा धारा लगवा देना, सड़ जावा सड़, हाँ? आ सुखवा के 15 लाख, हमार कुल मिलाए के बीसन लाख बा, हाँ? आ हीरा का हार मिलाए के पचासन साठन लाख बा, आ सब दे दे सारे, नाहीं जात ही मुकदमा लिखावे। सारे रंगा बिल्ला बन के आई है वर्दी के भेष में, हम पहचान गए तोहका लोग के। आ का बे ए चिलगोजर, हाँ? तई सारे तो एकदम जैसे लाइनमैन लागत है। का बे लाइनमैन में कबहुँ रहे का, हाँ? दरोगा के साथे घूमत है, पावर बढ़ गया तोर, हाँ? ये लाल गमछा उहे करत ही। ये तो गाँव के जौन चौकीदार है, सुअर चरावे वाले, चौकीदारी पुश्तैनी रहत है, उन्हीं है, बल्कि अपने आप के डीएसपी समझत है। सारे गाँव में आ गया है, इनके ना गोड़ तोड़ डाओ, आया जिन। लगता है पागल है, चलो यहाँ से। अब भैया बहिनी हरा देखत ह, हमका लूट देहन, आ जात ही हम थाने मुकदमा लिखावे। आ तब तक तू लोग वीडियो के जौन है लाइक करि देओ, अउर शेयर करि देओ, अउर कमेंट करि देओ। अउर जे जे चैनलवा पर नया हो, चैनलवा सब्सक्राइब करि देओ। हाँ, उहए, उहए, देखत है, आवाज हम नहीं निकलत पुलिस के देख के, समझो? हाँ, मजा आ गया होई।